Bienvenue kot Babita, makeup artist, hairdresser, nail technician, esthéticienne, entrepreneur, businesswoman. Wi, mo fer tou, mwa. Ou ti met randevou? Ki non? Ou pa ti met randevou, be si ou pa met randevou, ki ou pe fer la? Mo ena enn ta klian pe atann mwa. Ale, vini, vini, vini. Ayo, zame ou pa'nn fer waxing ou? Non, premie fwa la. Ki laz ou ena, hein? 16 an. Oh, ou bizin fer waxing, get sa kouma enn sel, hein? Wi, mo kontan get bann Katseye, lerla mo kontan fer parey kouma zot. Parey kouma zot. Zot lapo extra zoli. Eh, kisannla, hein? Bann dansez sa, bann santez. Oh! Wi. Moustas tou, moustas, get labarb si, get sa kouma li fer boulboul, ayo. Wi. Sa piberte la, sa. Ou pou fer anba lebra tou? Wi. Mo gete. Ah, ayo, ou bizin fer, hein? Ale, mo pou koumanse, mo met sa par. Pinky! Met wax sofe! Me, mo ti fini demann madam Babita. Me, mo bann kamarad fer brezilienn. Mo kapav fer brezilienn, mwa osi, ou kapav fer? Anvi fer brezilienn? Wi, tou dimoun fer sa dan mo klas. Laz 16 an, anvi fer brezilienn, me pa ka, ou kapav fer. Me selman, li pou enpe ser, hein? Oh. Ou pou kapav peye? Non, mo pou gard kas leson, mo pou pey leson. Oh! Wi. Ou pa dir ou mama? Non, mo pa dir li. Mo pou fer, mo pou ouver enn kont pou ou. Ok. Ou fini dir mwa, ou al kot Pinky laba. Wi. Ou met ou non, ou laz, kisannla pou fer se, tousala, kan ou pou vini, tousala. Wi. Ou fini met ou bann randevou. Wi. Ou fini dir kan ou pou peye, konbien ou pou peye, konbien ou pou ena pou fer tousala. Wi. Nou pou fini organiz tou pou ou. Dakor. Lerla ou vini. Ok? Babita! Ti laz koumsa, 16 an, li pe vinn fer brezilienn. Mwa, mo tifi ti pou vinn dir mwa koumsa. Ditou li ti pou gagn fer sa, enn kalot, enn sel kote ti pou gagne. Get dan nou, dan nou pena sa. Ou rapel, get kan mwa, mo ti marye alepok. Mo ti ankor ena mo moustas, get mo video, get mo foto maryaz, ou pou gete avek mo gro moustas koumsa, mo ti pe riye avek mo bolom akote. Li, li pa ti ena moustas, me mwa, mo ti ena mo moustas, mwa. Mwa, mo mama inn swagn nou koumsa, lor sa pous ledwa la, drwat koumsa, li inn swagn nou. Dan nou pena sa. Babita! Ale, ou premie fwa sa, non? Wi. Ou gagn ti dimal, hein? Lezer, hein? Lezer kouma dir enn ti fourmi inn pik ou koumsa la, se tou. Ok. Ok? Sinon, lekol inn fini, fini gagn konze lekol? Wi, anfet, mo dan lexame la. Me zordi, mo pa konpoze, mo bann kamarad ki konpoze. Ah. Ki size ou fer ou? Mo fer Add Maths, mo fer eco, mo fer food. Apre dernie, mo fer soz, mo fer travel tourism. Ah, travel and tourism. Bann zelev inpe feb, feb ki fer sa size la. Get mwa, mo tifi, li fer sians li. Malin, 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 mo dir ou. Mwa, mo tifi, latet sa, mo dir ou. Enn zourne res aprann devan sa liv la, mo dir ou, devan sa liv la. Pena pou vinn dir, "Ma, fer enn tigit makeup pou mwa, ma, epil mo sousi," tousala, pena avek li. Li zis revize enn zourne. Enn zourne, mo dir ou. Ayo, get ou pe koumans gagn bouton. Al kot Pinky laba, pas enn tigit glason, hein? Pinky, tir glason dan frizider! Babita! Sa mem pa bann size zot pe al fer sa. Plito sians, sians ke to fer. To kapav rant dan tou. Li pa kone ki li pou al fer apre sa, kan li pou al fer TikTok. Mwa, mo tifi, mo fini dir li, dokter. Sinon, pa rantre dan mo lakaz. Pa rantre. Babita! Mo bizin sof wax enn tipe lor ou lapo, hein, avan mo rase. Ayo! Ayo, bann pwal inpe teti ou. Mo bizin repase la, hein. Me enn zafer ou pa'nn dir mwa, kouma ou konn mo salon, hein? Parski normalman, bann zelev 16 an, zot pa vini isi, zot. Non, wi, be, anfet, mo abitie al dan enn lot salon, mwa. E be, ou tifi mem ki'nn dir mwa. Ki li'nn dir ou? Be, li'nn dir mwa vinn isi, parski nou abitie al dan enn lot salon, be, ou tifi pran kas leson, li al fer waxing par lot kote. Wi, be, apre la, li pa, be, nou pa'nn resi, parski la, nou ti ena lexame travel yer. Be, la, nou pa'nn resi, la. Lexame travel. Non, li, mo tifi fer sians, li. Non, depi lontan, li'nn aret sians, enn tel, la, on dirait, ah, ou pa'nn konpran, li dan mo klas, nou ti pe fer proze. Ki kolez to ale? Be, Lorette Poudre d'Or Hamlet. Me mo tifi si al laba, ki klas? Green, green mem. Eh, wi. Li'nn drop out? Wi, li'nn drop out. Me li pa'nn dir mwa nanye. Non, be, mo panse ke li, li ti pe, atansion ou kriy ar li. Non, be la, apre, ki to'nn fek dir mwa la, li pran kas leson, apre li al fer wax? Wi, parski. Sa, anfet, pa dan mo salon? Non, parski nou bizin fer epil sousi, tousala. Ki fer? Mwa, aster la, mo pe aprann fer sa la, parski toultan, parski nou koumans fer video ansam, li la, li fer TikTok, li. Be la, li, mo kone la, li dan live la. Atann, mo gete. Li fer video? Wi, li fer video. Eh, la, li dan live la. Me koumsa fer sa, mwa isi la, parski mo pou al dan live ansam ar li. Pinky! Mo tifi ti la la, non, kot ti ete? E ta, e to fer TikTok? Ça va? Oh, yo. Get sa lakaz la kouma gran! Waw, zoli, hein? Bonjour. Oh, nou kapav ed ou? Oh, ou fer mwa per, madam, ki si sa? Ou ki si sa, madam? Ou kot nou la? Non, pa madam, vwazinn. Mo res lot kote sime la, mwa, enn tipe dan gos laba, kot laboutik la, wi. E zoli lakaz, hein? Zot bien ranze sa. Wi, wi, wi. E kisannla ki fer zot konstriksion? Bann la pa'nn mard ar zot, parski zot kone, mwa isi, mo ti mont lakaz dan morselman laba. Ayo, mo pou dir ou, extra problem mo'nn gagne. Demars ti extra difisil. Apre, extra difisil pou gagn bon dimoun, ou kone, pou travay. Ayo, pa fasil ditou. Parski bann la ti koumans monte kot mwa. Apre, zot kit travay lamwatie koumsa, sape, pa'nn retann zot ankor. To trouve? Problem. Samem dir bon marse kout ser. Nou, nou pran Arms Constructions. Nou pa'nn gagn okenn traka, zot inn akonpagn nou de A a Z. Zot ena zot prop arsitek, zot prop inzenier, zot prop QS. Zot mem zot al fer aplikasion pou gagn permi tou, pou fasilit tou bann demars. Ou pena nanye pou fer, so akonpagnman extra bon ek so bann pri, mari konpetitif. E be, zot fer zis lakaz, be zot fer lezot zafer? Parski zot kone, mo garson, anfet, li'nn sorti lot pei, li'nn vini, li'nn retourne. Be, li'nn fer so letid tou li, be li ti pe anvi mont enn magazin, kouma dir, lor main road la ou laba. Non, Arms Constructions, zot fer bann konstriksion rezidansiel, komersial ek renovasion tou. E, to kone, ayo, be, mo kapav gagn zot nimero? 5706 7269. Simp, simp, simp. Me madam, wi, mo ti kapav poz ou enn kestion? Wi, dir mwa. Kisannla ou? Non, me mwa se vwazinn, pa madam. Mo res par lot kote laba, dan gos laba. Me wi. Kot laboutik, ou trouv laboutik la, rouz, mo res samem. Ale, aster. Ale, me sa vedir ki lakaz finn anvi bwar dite. Sa depann kot zot mete.